Hang, ci Buting nu Kay ku ngangan nu maku haw. Manamuh kaku tayni itini i micuduhay tu kamu nu Sakidaya a masakaputay itini sa. Idaw ku papalitan takuan tu makay nipilecuhan aku a niyadu' sa, namahica ku nicacaliwan nu misu i mahida sananay haw sa. Hang, tatenga' tu i. Yu mahida haw, i ayaw nu 10 nu mihcaan haw taynian nu Hulam, nu dikudan ku nipilecuh aku itini i Hupu haw sisa. Yu matineng tu kaku a musakamu haw sa, nu Pangcah kamu nu niyam i mahida. Nika balaki-balaki haw sa, kinapina tayda ku bai nu niyam tayda mididaw tamiyan haw sa. Caay kalecad ku kamu atu nu Pangcah sa kaku sa. Idaw tu ku pacabay cinidaan a babalaki niya Hupu sa. Balaki tu kami tayni tu mabulaw itini i Sakul sa. Yah, mahiniay haw ku nu itiniay a kamu sa kaku itiya matineng, caay kalecad ku kamu nu itidaay sisa. Utiih tu i saw, caay kananam yu mahida palatusaen nu Sakidaya atu nu Pangcah ku kamu aku, palamlam han si, duma saw, sananay tu ku nipisimsim i mahida. Nika nu Pangcah tu ku tatungus anu mihiya, anu ihekal a malepadang tu tawan. Caay katineng tu nu Sakidaya. Nika matineng tu, caay kalecad kina tatusa a binacadan sa kaku haw. Yu masawawa henay haw sa, nikatinengan aku haw, i 3 tu a mihcaan. Papinanam mi palawak muculil haw ku ina atu ama haw sa, awda, awda, awda sa sa. Uynian i midepit tu i tanga-tangahan nu maku kuynian saayaway ku nikatineng tu kawaw. Minanam muculil. Sa balaki tu sa, katinengan aku sa, paalawasen pasimien tu kami yu mahida, caay pitengil i saw. Caay tu atamanaan ku nipicebuan, nipihiyan hakiya sa. Icu kulat saw nu babalaki i mahida, anu caay henay kataluma'. Napakatineng tu pahiya pasubelit i kaka-kakaan haw sa, paliyuni tu ku alawas nu saba saan. Ayda ku lawak nu kaka a misalama tu, mababalakas tu atu caba-cabay. Sisa tanu tabu sa tu, amcuh sa tu sa masila-sila tu ku mena-menahan i mahida. Nikatinengan aku i mahida mahini ku ni caay katatudung nu kaka-kaka nu niyam a midiput tu saba-saba. Masakaka tu kami, mahida tu, mihiya tu ku ina pasubelit tu kakawaw haw si, diputi tu ku saba sa, malecad tu tanu tabu sa, tanu tamana sa tu ku ku hiya nu saba-saba, malecad tu amin. U sakahiyaan aku haw i mahida, i pipaanipan tu haw i mahida, u i niyadu'ay a caba-cabay amin. Maleca-lecaday ku mihcaan haw sa baw. Katuud sa lalimuang saan sa, katukuhan tu i pipakiyamisi nu ina haw, pipahanhan nu ina hakiya itida i 10 ku tuki haw. Luyaluy saan makay tali-talingan muaba tu saba-saba tayda a pacucu. Wina, kadihian sa ku ina sa, nah, nitu pacucu ku wawa ita saan sa, saiyaway sa, caay henay piatip, caay henay kakeman sa, wawa ku saiyaway a pakan, kadihian sa. Masimsim aku i mahida, mikilugak sa kaka nu niyam haw sa, muaba tu nu dikudan aku a saba haw. Tayda i uma-umahan misaliway tiya tali-talingan sa sikahtek mahiya mapuling sa, macucuk ku kuliel nu kakaidaan nu ulat nu ya nu idang nu mita haw sa. Bah, tata'ak kiya dukan niya saba aku sa, mabiyalaw tu kiya wina nu niyam. Lalimalima ku mihiyaay, mibabaay, apakatayza i ising. Sikatukuh tini i Kalingku biuing ya, u malemtay ta kiya saba aku ya. Katukuh ta i ising sa, ya wama nu maku haw, i Simbaykiyuk musakawaw masa, ciniza ku sayaway katukuh tiza i Kalingku biuing sa, pahiya tu izang ciniza. Hicahan ita sa, ku susi pasilsil tu izang tu sabaan nu maku, itiya maalaw kiya lihat niya sabaan nu maku. Tu balaki kiya saba aku haw sa, micepcepay kisu tu lemes ni ama, han tu niya wama aku mibalakas kiya saba aku, masimsim nay aku kuyni niyan. Sisa kalihiyan sa i, masawawa niyam ku nikauzip nu niyam tu nikaizaan. Kilu satu sa, yu masawawa henay kami, mamahaya mingku katuuday. U katalan ku mihiyaay ku mamitabiay. Sa alahican haw, papipapikan nu babalaki kami i pipahanhanan nu micudad. Misalama tu ku cabay tu maliisi tu payapaya, ta i patiyamay haw sa, pasayzaan tu nu niyam ku tangah mimelaw itiza. Caay pimelamelaw, nai' ku balucu' a papikan tu katalan. Sipasiket han niyam ku hiya katalan i angangan nu hiya, nu lukumaw, nai' tini mamelaw ku lukumaw yo. Itiza i ya zazan niya hupu haw sa, i malatusaay nu hiya, nu zazan haw, iza ku nipaluma tu lukumaw. Caay kakapah kiya ku nipasiket sisa, malebut hakiya i, mausaw kiya nipaluma nu taw tu hiya, tu kawpil, u tubah, papah nu tubah, kawpil. Alahican sa u hiya, u kudasing, papah nu kudasing, nu hiya, nu kalitang, atu teluc-teluc nu hiya, nu tebus. Dakep han tu nu Taywan, ba, mapatay sa bangan kami niya wama nu niyam. Madayung nima ku nikan nu hiya, nu lalapa, nu katalalan i mahiza. Yadah ku nipibakin i mahiza yo, sa masimsim aku i mahiza. Alahican haw, tayza nu niyam i cuwa, i kilakilangan niya hupu papikan tu katalalan. Anu mununeng haw, mitengil haw ku wawa a misalama tu tu tuut-tuut, sikalih tu talacuwa tu ku katalan. Duut tu ku demiad sa, masakalah tu mikilim tu katalan. Anu malemeday haw, makatepa tu. U mahizaay haw, mabaat tu ku nipilaliw nu hiya, tayzaan tu i hiya, i padumneman haw, mapatay nu talaw hiya, mikilim muawaw tu katalan. Nika u katalan haw, oy han haw sa, mitengil matineng tu tu hiya, tu situngusay, nu papikanay sa taluma' tu. U zuma haw, u caay kalemed haw sa, salabi satu ay mikilim. Caay kadahin kami, u hiya, u zaysan nu luma' kami ku katalan i mahiza. Sisa masimsim aku kiya kawaw tuizaan papikan tu katalan hananay. Ya wina nu niyam i mahiza haw, malecabay atu biyabiyaw haw, tayza tiza milamih tu kulut, u canacanan haw, i kilakilangan. Ya kilakilangan niya tizaay haw, makayza i malungayangayay haw, katukuh tiza i hiya, Nuziw han kuizaan, hatiza ku nikaahbal niya kilakilangan, u hiya, u suciziwa amin ku nipaluma. Micumud kuheni milamih tiza haw sa, namatengil henay ku nipisauyuy amin, na alialiasay sa, matenes, matenes sa, nai' tu matengil ku ngiha nu cimacima sa. Anu malecabayay haw sa, maluyaluy tu taluma'. U mahizaay, u masitsizay haw, icuwaay tu hakiya, caay tu katepa. Salabi satu tiza mimumuk i labu nu hiya, i mapacedetay nu hiya, nu kilakilangan, caay paka Caay pakatepa tu tatahkalan a zazan. Izaw ku luma' haw, tanu tuwah sa miuyuy sa matepa tu, an mabaat ku nipihiya haw, ku nipiculil niza, nay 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 ku nikatengil sa, hay sananal itiya matepa, pakincal tay. Anu alahican haw sa, mihiya, milunguc tu kimpi, maedap a mikilim tiya masic ci milamiay uyza haw, u kungku nu Hupu' i mahiza ku kuynian. Yu papikan kami haw, anu makangkang asa tu ku katalan haw sa, satu kadungdung yu misahiya henay ku laang nu hiya, nu katalan haw sa, macacukah tay ku hiya, ku hukang nu katalalan baw, i mahiza kami haw, u hukang haw, makaini itini i hiya yo, itini i kira-kirangan katukuh malalaba, macacukah katukuh itini i buyu-buyuan, i liw-liw nu buyu-buyuan nu hiya yo, nu Oyama han, Tasan han nu mita itiza yo. I mahiza sa nai' ku hiya kiya pasimalan kiyami, u laku-lakuan nu hiya nu Pangcah ku itizaay. Sakasakan tay ku nipaluma nu taw tu puni-puni atu hiya atu tuba-tubah atu u hiya u tipu-tipus. Na caay pakaamakademec haw ku wawa i mahiza tu nikakangkang nu katalan. Nu zikuzan haw mapatay tay pacepacan nu matu'asay i mahiza. Caay pitengil kami, caay katatuzung kami mihiya, misimaw tu katalan. I mahiza haw, masimsim henay aku ku zuma haw. Micudad kami i mahiza tay i Hupu' a cacudadan ku cacudadan nu niyam haw sa. Mahadasi malecad ku nikabalaki nu mita i mahiza a hiya a jiday haw. Nai' ku kucu. Nai' ku kakanen, tada i cacudadan haw sa. An miawaw tay ku saydan haw tu cinicini maan sa. Cacacay ku Taywan atu wawa nu Hulam, mapasilac kiya wawa amin niya yincumin. Na caay amin pisulit tu sasulitan, nai' ku impicu sasulitan, ahican a misulit. Pacan tay u, caay pihiya yo, caay pitantan i mahiza ku saydan a misaydan i tamiyan. Taluma' satu namicudad sa, namisakamu henay ku saydan haw sa. Tahekal sa tay iya panan niya cacudadan sa, sikapawan tuway. Itiza micaliway tu nipamisiwbay nu Taywan haw sa. Milingling itiza, mitistis ku hiya tu tebus haw sa. Tiza amin kiya wawa amin tiza milingling. Malaalaw tiya sikumusay nu hiya, nu nipiputun nu hiya, nu Taywan. Masasetul tay ku tangal minunuh i mahiza, kadihiyan sa tanu ngangay sa i mahiza kami, nai' kami ku kakaenan. Anu taluma' satu i kalahukan a malahuk sa, wawahan ku dangah, ku satahep nu hiya sa, nai' tay ku sakalahuk. Tayza satu i nipaluma nu taw, i uma-umah nu taw, izaw hakiya ku mazuhemay tu nu kuwa, mazuhemay nu canan u kakaenan sa uyza a ku sihiya sihezek tu sakabecul nu uzip i mahiza. Caay kananam kaku tu kamu nu caba-caba i saw, masimsimay nu maku. Yah, tanu tepil sa kiya taw sa, yah, malih kaku, u canan ku tepil sa kaku sa, ayza haw, sikatawaan aku alahican sa sipangan izaw ku sikangangan ci Tepil hananay sa. Nu zikuzan itiya matineng kaku u canan ku tepil hananay, alaw utay han nu mita u Pangcah sa kaku, wacaw sa kaku, hang. Hatini tu ku nikatineng aku tu nikabulawan nu niyam tayni i Sakul. Akung ku nikaiza nu maku asa kaku. Kukay.